Бур рыт. Эфирын информационная программа «Вести Кудымкар». Студияын Татьяна Конюкова. Видзӧтӧ талуння выпускын. Дорйыны ассис чужан му — мог быд том зонка понда. Кытшӧм удж округын чулӧтчӧ призывниккезкӧт? Локтан вежалуннэз кежӧ бытшӧм козин. Кудымкарись теплицаэзын оссисӧ тюльпаннэз. Шоччисян луннэзӧ хоккеисттэз вились петасӧ йы вылӧ. Кин коласын лоасӧ вермасьӧммез? Призывниккезӧс ӧктӧм сьӧрті Пермскӧй краевӧй пункт чулӧтӧ Кудымкарын том пӧлӧскӧт пантасьӧммез. Кудымкарын шӧр велӧтчан заведеннёись зонкаэзкӧт пантасисӧ призывниккезӧс ӧктӧм сьӧрті краевӧй пунктлӧн представителлез. Нія чулӧтӧны том морттэз понда лекцияэз. Мы работаем на территории Коми-Пермяцкого автономного округа среди учащихся среднепрофессиональных учебных заведений. Рассказываем им о возможностях поступления на военную службу по контракту, что конкретно для этого нужно сделать. Демонстрируем им актуальные видеоматериалы о условиях службы, о денежном довольстве. И все это в совокупности проводим в рамках большой серьезной работы, которая проводится по всему Пермскому краю. Если вдруг вас заинтересовала информация о возможности прохождения военной службы по контракту, вы всегда можете обратиться непосредственно в военный комиссариат города Кудымкара либо на пункт отбора в город Пермь. Наши контактные данные: телефон 237-57-20. Бӧрйӧм зонкаэз керӧны асьныс, и мукӧдыслӧ контрактнӧй службалӧн направленнё гленитчӧ. Эшӧ велӧтчӧм коста нія кошшӧны асьнысӧ оланын и думайтӧны, кинӧн бы вермисӧ лоны профессия сьӧрті. Эта случайын сія военнӧй. И только служитіссезсянь туйӧ буржыка тӧдны, кыдз уджалӧны да олӧны контрактниккез. Пенсионнӧй реформакӧт оланӧ пырисӧ системаӧ и виль терминнэз. Кинӧс позьӧ лыддьыны предпенсионерӧн, видзӧтӧ одзлань. Таво пырисӧ ыджыт вежсьӧммез пенсионнӧй системаӧ. Сідз вӧлі петкӧтӧм виль термин — предпенсионный возраст. Эта категорияӧ пырӧны нія, кинлӧ пенсияӧ петтӧдз кольччис 5 год. Отирлӧ, кӧдна сэтчӧ шедӧны, лоасӧ сетӧмӧсь быдкодь льготаэз да гарантияэз. Так, гражданам предпенсионного возраста один раз в год предоставляется 2 дня на бесплатную диспансеризацию с сохранением заработной платы. Пятилетний срок актуален и для гарантий трудовой занятости. Данной категории граждан предпенсионного возраста предусмотрен увеличенный размер пособия по безработице. Исключение, на которое не распространяется правило 5 лет, — это федеральные и региональные льготы. Определяющим фактором здесь служит возраст. Для мужчин 60 лет, для женщин 55 лет. При достижении данного возраста им будут предоставлены льготы по уплате земельного и имущественного налогов, а также предоставлены льготы по ЖКХ, бесплатному проезду, приобретение медикаментов и другие льготы. Данной категории также предоставлено право при достижении возраста 60 лет и 55 лет соответственно, мужчины и женщины, они могут обратиться в органы Пенсионного фонда за получением средств пенсионных накоплений. Работодатели и специалисты органов занятости могут запросить сведения об отнесении категории предпенсионеры через единую государственную информационную систему социального обеспечения, а граждане самостоятельно смогут обратиться в органы Пенсионного фонда по месту жительства, многофункциональный центр или запросить данную информацию через личный кабинет на портале государственных услуг. Округын видзсьӧ грипп да ОРВИ сьӧрті эпидемия. Шогалӧмлӧн ыджыт уровень увья одзлань нуӧтчӧны быдкодь противоэпидемическӧй мероприятиеэз. Мый керсьӧ карын, тӧдіс менам коллега Ирина Батуева. Лабораторнӧй анализзэз чулӧтӧм бӧрсянь грипплісь случайез подтвердитісӧ. Коми-Пермяцкӧй округись районнэзын шогалӧны гриппӧн и сьӧкыта ОРВИ-ӧн. Медбӧрьяыс сідзжӧ кольӧ организмын шоггез, вермас пондӧтчыны пневмония. Карись эпидемиологгез корӧны отирӧс одзлань новйыны колана случайезын медицинскӧй маскаэз и синйыны здоровье сьӧрын. Имеет место подъём заболеваемости среди взрослого населения. Детское население болеет, но не так активно. По Кудымкарскому району пороговые цифры у нас превышены. Мы находимся в стадии подъёма уже где-то 3-я, 4-я неделя выше пороговых цифр. Больше всего в районе у нас болеют это дети, в городе это взрослые. В среднем у нас по городу болеют 30-40 человек, обращаются ежедневно. У нас больше уровень заболеваемости Верх-Иньва, Белоево, Ошиб, Кува, вот в основном в организованных коллективах. Ыджыт эпидемическӧй порог увья сувтӧтӧны образовательнӧй процесс. Мукӧд районнэзісь школаэзын кытчӧдз оз велӧтчӧ. Веськӧтчан учреждениеэзын пыртӧм карантин. Люди заболели, лучше сидите дома, вызывайте врача, да, врач придет на дом. Болеете и при необходимости вам что-то куда-то надо посетить, одевайте маску. Здоровым нам рекомендуется, приходя домой, такое правило, да, этикета считается, что мойте обязательно руки. Кудымкарын оліссез шогалӧны не сэтшӧм ёна, кыдз районнэзын, и одзлань старайтчӧны дорйыны организм. Быд морт асмоза. Стараемся не болеть. Мужа прививают, а я, аллергия у меня, так не привили, так вроде бы терплю пока. Лекарства принимаем противовирусные. Может, народными способами? А народными травы пьем. Травы, там ромашку, да что, да горло полоскаем. Ну, стараемся, мед пьем. Я постоянно употребляю чеснок и закаляюсь. А как закаляетесь? Да хожу пешком на чистом воздухе. Спиртное не употребляю. И не болеете? Да слава богу, стою на ногах и пока все нормально. Веськӧтіссез юӧртӧны, что эшӧ нёль-вит неделя вермас видзсьыны сьӧкыт шогӧт. Этасянь корӧны не чулӧтны паськыт ӧксьӧммез. Шогалӧм коста не веськӧтчыны ас вежӧр сьӧрті, а локны больницаӧ. Ирина Батуева, Алексей Быков, Вести Кудымкар. Коми-пермяцкӧй кывлӧн нимлун кежӧ лӧсьӧтӧм декада локтӧ помӧдз. Карись этноцентр керис вермасьӧммез сьӧрті итоггез. Коми-пермяцкӧй этнокультурнӧй центр роднӧй кывлӧн лун кежӧ чулӧтісӧ быдкодь вермасьӧммез. Кыдз интернет пырйӧт, сідз и организациялӧн площадка вылын аркмӧтӧм мероприятиеэзын отир участвуйтісӧ ыджыт интересӧн. Мыччалісӧ ассиныс тӧдӧммез роднӧй кыв сьӧрті, творческӧй конкурссэзын петісӧ быдкодь интереснӧй идеяэз. Медодз ме бы висьталі конкурссэз йылісь, кӧдна шусьӧны «Бур кывбур». Это интернет пырйӧт муніс, кытчӧ коліс сетны, выставитны интернетын видеоролик, лыддьӧтны медодз кывбур, висьтавны, кин сійӧ гижис, и сэсся сійӧ мыччавны интернетын, выставитны интернетын. Вот. Талуння лун кежӧ неуна участниккез, 10-ся унажык, мӧйму вӧлісӧ унажык, таво мылякӧ етшажык вот именно сія конкурсын. Интернет-конкурссэз лоисӧ сьӧлӧмви уна участниккез понда. Аркмӧтны шынь-серӧма частушкаэз или жӧ снимайтны сьыланкыв вылӧ видеороликкез эз кольӧ бокӧ округись оліссез. Быд удж петіс ассяма да гажа. Интереснӧя и занимательнӧя натьтӧ чулаліс, и уна участниккез. Первуись ми сійӧ керимӧ викторина, интернет-викторина коми-пермяцкӧй кыв сьӧрті. Ми асьным эгӧ видзчисьӧ, да, но вот талуння лун кежӧ уже 500-ся унажык, 600 морт гӧгӧр уже керисӧ сійӧ викторинасӧ. Быдыслӧ ми ыстім сэк жӧ сертификат. Сэтӧн мый интереснӧйыс, что коми кыв сьӧрті сэтчин вӧлісӧ сэтшӧм, что коліс тӧдны кытшӧмкӧ особенносттез кылыслісь, шуам, да, и сэтшӧм общӧй кытшӧмкӧ вопроссэз вӧлісӧ, сорасян вопроссэз, тесттэз. И участниккез коласын эмӧсь и кин велӧтісӧ коми кывсӧ, эмӧсь и кин эзӧ велӧтӧ, это тоже бур. То есть миян сэтшӧм отсаліс, кытшӧм ыджыт интерес. Февраль помӧдз петкӧтасӧ вермиссезӧс быд конкурс пытшкын. Кин эз ешты иньдыны уджжез, эм эшӧ кад. Кудымкарын пожарнӧйез пондӧтчисӧ проверяйтны вузасян объекттэз. Учениеэз чулалісӧ торговӧй центрын. Кыкӧт ранга пожар сьӧрті вызов вылын уджалӧ пожарнӧй службалӧн быдсӧн дежурнӧй смена. Условнӧй сотчӧм ӧні шогмис торговӧй центрын, кытӧн лунӧн пыр уна отир. Эта учениеыс коста пожарнӧйез эвакуируйтісӧ 18 мортӧс. Проверитісӧ зданнёлісь быдӧс жыррез, кытӧн вермисӧ лоны вузасиссез и босьтіссез. Помещение первого этажа и смежное помещение, наличие людей проверены, пострадавших не обнаружено. Уджавны условнӧй сотчӧм коста эттшӧм вузасян объекттэзын таво пырис пожарнӧй службалӧн планӧ, и это медодзза ыджыт магазин, кӧдӧ первӧйӧн проверитісӧ карын. Так как это специальное учение, очень важное, так как у нас в России, вы видите все, да, что участились пожары в торговых центрах, но это небольшой торговый центр, но все же народу очень много всегда, посетителей, особенно после обеда. Я общался вот с администрацией, сказали, что да, то есть проблемы могут возникнуть. Для этого мы специально тренируем и свой личный состав, и администрацию объекта, продавцов. Тут эвакуационных выходов достаточно, потому что здание новое. По степени опасности, ну, это не особо опасный объект, потому что торговые залы, продукты в основном. Но тренироваться всегда надо. Вачкисяна объекттэз вылын учениеэз пондасӧ чулавны одзлань, медбы пожарнӧйезлӧн команда вӧлі бура готов, ежели мый шогмас умӧльыс. Тӧдсасьны важ кадся бекӧр-панькӧт да керку гӧгӧрись торрезкӧт вермас быдыс. КДЦ-ын оссис виль выставка. «Исток» нима Кувинскӧй краеведческӧй музей торйӧтчис аслас экспонаттэзкӧт. Важ кӧмкӧт, паськӧм, керку пытшкись колана торрез, удж понда приспособленнёэз да мӧдік берся тэчӧм выставочнӧй зал пасьта. Кувинскӧй краеведческӧй музей вайис неӧтік дас экспонат, кӧдна уськӧтӧны тӧд вылӧ чулалӧм кад йылісь. Часть предметов нам передал школьный музей. Это был еще далекий 2009 год. Около 100 предметов нам было передано. В основном это изделия чугуноплавильного завода, Кувинского чугуноплавильного завода. Остальные же предметы мы собирали у населения, кто-то приносил просто в дар из своих чуланов, там, заброшенных домов. Было у нас несколько экспедиций по окрестным деревням. Тоже ходили, у населения спрашивали какие-то ненужные вещи, заходили в заброшенные дома, и все это у нас оттуда. Музей тыртісӧ экспонаттэз не дзир Коми округись, но и сы му пом сайись. Сідз ас кадӧ локтісӧ быдкодь интереснӧй торрез Перемись да Верещагинаись. А сідзжӧ позьӧ тӧдсасьны Петербургись вайӧм документтэзлӧн копияэзкӧт. Но медуна сё жӧ вайисӧ берсясӧ Куваись да матісь деревняэзісь оліссез, кӧдна казялісӧ эна торрезын ыджыт дон. Это образ, литьё изготовления Кувинского чугуноплавильного завода. Нами найден он был в старой школе деревни Сидорова среди наглядного материала. Это, ну, немножко культурный шок был. То есть здесь изображен Христос со своими учениками, но как он оказался в школе, для нас загадка. На обратной стороне здесь была надпись, она была чернильной. Чернилами написано, что найдена была одним из рабочих. Найдена она была где-то в 57-м году. Выставка вылӧ локтісӧ том отир, кӧдна внимательнӧя кывзісӧ музейлӧн аркмӧм йылісь. Видзӧтісӧ мыччалӧм экспонаттэз, быдыслӧ вӧлі интереснӧ тӧдны, кытісь вӧлісӧ адззӧмӧсь нія. Студенттэзлӧн юасьӧммез вылӧ сетісӧ колана ответтэз. Выставка очень увлекательная и интересная. В ней, ну, у меня большинство таких вещей отсюда есть дома у бабули, ну, потому что она, ну, здесь, отсюда же. И поэтому, то есть, немного я вот здесь первый раз увидела, но все же очень интересно, увлекательно. Я считаю, что такие предметы очень даже, ну, необходимо в какой-то степени показывать людям, которые живут, допустим, в этой как национальности, что ли, я не знаю. Ну, потому что как-никак это наше прошлое, надо его знать как-никак. То есть в любом случае это наш народ, и мы какие-то продолжение рода, что ли. Вот. Поэтому хотя бы знать, чем пользовались, и как для сравнения хотя бы. «Исток» нима Кувинскӧй краеведческӧй музейлӧн выставка вӧлі вайӧм карӧ гӧгрӧса датаэз кежӧ: Кудымкар поселеннёлӧн да районлӧн нимлуннэз кежӧ. Локны да видзӧтны экспонаттэз позяс март 16 лунӧдз. Татьяна Конюкова, Александр Рябков, «Вести Кудымкар». Тулысся дзоридззезлӧн странаӧн лыддиссьӧ Голландия, но вӧдитӧны нійӧ не только сэтчин. Тюльпаннэз быдтӧмлісь эксперимент вермис пыртны оланӧ и Кудымкарись олісь. Мый татісь петіс, адззыліс миян корреспондент Ирина Батуева. Сантиметров 5 вырастает в высоту. Естественно, что он уширяется в ширину. Крепыт бутоннэз вермасӧ сулавны 1 градус дырни видзчыны 3-4 месяц. Быдкодь бытшӧм рӧма тюльпаннэз быдмисӧ Кудымкарись теплицаын медодззаись. Евгения Нилогова пешлісис сетны локтан вежалуннэз кежӧ басӧк чӧскыт дука козин. И нывкалӧн шогмис. Мы же ездили, интересовались, ездили на другие тепличные хозяйства, что-то смотрели, консультировали. Утеплили теплицу, в принципе, это не проблема. Заказываешь специализированную пленку, натягиваешь. Остальное было уже все. Теплица отапливается газом, поэтому проблем с этим меньше. Чтобы вырастить тюльпан, это самое главное, создать ему условия, температуру правильную. Луннас татӧн 14-15 градус, а ойӧн 12-13. Эта температураыс тулысся дзоридззезлӧ бура лӧсялӧ. Тюльпаннэз радейтӧны ва, сійӧн бура киськалӧны цветтэз теплицаын быд асыв. Еще с Голландии нам они пришли в конце сентября. Садили мы их в конце октября. Поэтому, а бутон у нас пошел буквально вот неделю назад. Вот до этого времени все переживали. Тӧвся цветочнӧй теплица понда кӧдзыссэз Евгения бӧрйис кык месяц. Садитӧм понда небис 18 сорт и быдтіс 35, 35 тысяча тюльпан. Медодззаӧн оссис сорт «Парад», а сэсся хорӧн ӧдззисӧ радуйтны мӧдікӧсь. Нія татӧн уна, быдкодь югыт рӧмаӧсь, махровӧйӧсь и нельки зелёнӧй чочком визя листтэзӧн. Голландскӧй тюльпаннэз медодззаись быдтісӧ Коми-Пермяцкӧй му вылын, вот эттшӧм шоныт теплицаэзын. Локтан вежалун кежӧ татісь петасӧ тысяча тюльпаннэз. Тюльпаннэзлісь элитнӧй сорттэз радӧн бӧрйӧны округись оліссез. Тэрмасьӧны небны локтан вежалуннэз кежӧ уна басӧк рӧма тюльпан да керны нывкаэзлӧ козин понда букеттэз. Большое спасибо надо сказать женщинам здесь, кто работает, и это, мы очень рады. Таким тюльпанам наши женщины все будут рады. Дзоридзлӧн дон 60 рубсянь, а сетны тюльпанлӧ кузь олан туйӧ и вундалӧм бӧрсянь. Срезки желательно ежедневно менять воду, скажем, подрезаете сантиметр и ставите в ледяную воду. И делайте это ежедневно. Быдтыны уна басӧк дзоридззез Евгениялӧн одзланься мог. Лоан кадӧ тюльпаннэз вежас петуния, таво сы теплицаын рассада лоас кыкись унажык. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Локтан шоччисян луннэзӧ «Парма» нима стадион вылын чулаласӧ соревнованнёэз. Отечество дорйиссезлӧн лунлӧ Кудымкарись спортсменнэз шедтӧны бы виль вермӧммез. Шоччисян луннэзӧ йы вылын лоас гажа. Зонкаэзлӧн вежалунӧ «Парма» нима стадион вылын чулаласӧ соревнованнёэз. Февраль 23 лунӧ чулалас челядьлӧн мини-футбол сьӧрті турнир. Вермасьӧмлӧ локтасӧ округись том спортсменнэз. Кудымкарлӧн команда лӧсьӧтчӧ йы вылын пантасьӧм кежӧ бура, медбы зонкаэзлӧн вежалунӧ вайны карлӧ виль вермӧм. Завтра, в субботу, 23-го, мы проводим, планируем провести детско-юношеский турнир по футболу. Будут участвовать пять команд. Команда с Гайнского района, с поселка Сергеевский, команда Юрлинский район, ну, это село Юрла, и три команды из Кудымкара. Вот. А в воскресенье будет последняя домашняя игра у нашей команды, хоккейной команды «Парма», против «Нытвы». Пользуясь случаем, хочу пригласить всех болельщиков поддержать нашу команду. Болельщиккезлӧн поддержка вылӧ орсіссез ёна надейтчӧны и лӧсьӧтчӧны дзирыт пессьӧм кежӧ. Хоккеисттэз шуӧны, что йы вылын лоас жар. Первая смена у нас попадает под почистку снега, и никуда от этого не деться. Зима нынче нас не радует. Каждый день происходит это дело. Потому что если не почистишь, все, играть невозможно. И вот получилось, каждый день они 30 минут у меня ОФП, физподготовки, со снегом борются. Старшие юноши у меня 2002, 2003 года рождения участвуют же на первенстве города. В том году, 2 года мы участвовали на первенстве «Золотой шайбы» по краю. У них совсем другая ситуация. Они приходят вечером, лед уже готов, все почищено. И там совсем другая. Там отработка идет всех компонентов хоккейной. Это выходы в 2-1, в 3-2 отработка, отработка буллитов, броски с любых положений. Все в тренировочном процессе. Возмужание, становление. Так что все будет замечательно. Окружнӧй турнирӧ йы вылын пондасӧ пессьыны командаэз МФК «Парма», ДЮСШ «Боец», хоккейнӧй команда «Парма», юрлинскӧй «Метеор» и Сергеевский нима посёлокись команда. Соревнованнёыс козьналӧмӧсь Отечество дорйиссезлӧн лунлӧ. Но я очень хорошо тренируюсь, очень усердно. Мы готовимся к играм. И мы хотим занять призовое место. И съесть тортик с чаем попить. Мини-футбол да хоккей вылын орсіссез понда чӧскыт козиннэз организаторрез кӧсйӧны лӧсьӧтны и видзчисьӧны том спортсменнэзсянь бур орсӧм. Победа понда пессьӧм коста челядь кужӧны мыччавны йы вылын быдкодь манёвррез. Результатын кӧдна вайӧны командалӧ колана баллэз. Ирина Батуева, Алексей Быков, «Вести Кудымкар». Миян съёмочнӧй группа петаліс карись улицаэз вылӧ. Оліссез поздравитісӧ локтан вежалунӧн. Поздравляю всех мужчин с наступающим праздником 23 февраля. Желаю, чтобы они всегда были любимыми, любящими и, конечно, защищали нас, милых или слабых женщин. И здоровья всем! Поздравляем мальчика с 23 февраля. Желаем удачи, любви, успехов, чтобы много не косячили, были хорошими. Всех поздравляю с наступающим 23 февраля. Всем желаю здоровья, счастья, успехов и процветания. Спасибо. Всех мужчин поздравляю с Днем защитника Отечества, потому что это праздник мужества, силы, отваги, уверенности. Ну и хотелось бы, чтобы женщины чувствовали себя и женственной, и красивой именно рядом с мужчиной. Поэтому всем мужчинам тоже и красоты, и мужской в том числе, брутальности и смелости. Может быть, даже еще романтичности, потому что романтичности сегодня мужчинам не хватает, а так, чтобы удивлять своих женщин, поэтому мужчины должны быть романтичными. Чтобы они были защитниками Родины и всего самого лучшего, чтобы любили нас, женщин, детей и всех людей. В преддверии праздника Дня Советской Армии, так будем, или защитников Отечества, доброго здоровья, светлого неба над головой, чтобы хорошо относились к своим семьям, к своим женам, доверяли бы друг другу, любили бы друг друга и жили счастливо долгие-долгие годы. Всего доброго! Эта вылын миян быдӧс. Вежалун паныт кӧсъям тіянлӧ быдӧс бурсӧ. Адззисьлытӧдз!